ह्राङनीला गुङरी फेरि पनि परमेश्‍वरला जीवित वचन बसी मान खबा चु समय मौका ह्राङनीसेनोन ङादा पिन्‍जी भिसम परमेश्‍वर आबासेनोन ङादा पिन्‍बाला कारणसे ह्राङनीला गुङरी ङाइ परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन बाबा याखारी समय ङाइ याङ्बा मुला। अनि चुनोन समयरी ह्राङनीला गुङरी ङाइ परमेश्‍वरला वचनग्‍याम तिगै तामला उत्साह, तिगै तामला प्रोत्साहन जुन चा वचनसे अझैनोन य्‍हाङ येशू प्रभुरी बलियो कोङ्बा तबारी, येशू प्रभुरी अझैनोन य्‍हाङला विश्वासला जग, अझैनोन येशू प्रभुरी य्‍हाङला विश्वास, येशू प्रभुरी य्‍हाङला सम्बन्ध चा अझै कोङ्बारी तिनीला वचनसे सहायता लला भिबा ङाइ आशा लमुला। तिनीला वचनना शीर्षक मुला, यूहन्‍ना 15 अध्यायला ङाइ 4 पद अनुसार तिनीला वचनना शीर्षक थान्‍बा मुला। तिनीला वचनना शीर्षक चा तिग मुला भिसम ङाइ ह्राङनीला गुङरी तिनीला वचनना शीर्षक चा येशूदेन छ्‌याम गिक तसी चिउ भिबा वचनना ग्‍याम ङाइ चु शीर्षक थान्‍बा मुला। अनि चु शीर्षक चा ङाइ ह्राङनीला गुङरी थान्‍मुला, ङाइ दाबे पाङ्ला। येशूदेन छ्‌याम गिक तसी चिउ भिबा तिनीला वचन ह्राङनीसे बाइबलरी यूहन्‍ना 15 अध्यायरी च्‍याजी भिसम थेरी बारम्बार य्‍हाङसे नेपाली बाइबलरी च्‍याजी ममा रहौ भिबा याखारी थेरी शब्द याङ्ला। तामाङरी च्‍याजी भिसम चा ङादेन छ्‌याम गिक तसी चिउ भिबा रिम तामाङरी चा, तामाङ बाइबलरी चा। अनि तिनीला वचनना शीर्षक चा ङादेन छ्‌याम गिकनोन तसी चिउ। तिनीला वचनना शीर्षक चु मुला। अनि ङाइ सुरुरी ह्राङनीदा पद पिन्‍बा मुला, यूहन्‍ना 15ला 4देन 5 ङाइ ह्राङनीला गुङरी पढब लसेला मुला। ङाइ तामाङग्‍यामनोन लसेला मुला चुरी सुरुरी चा, ह्राङनीसे ङ्‌यान स्‍य्‍हूगो। 4 पदरी चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला। एनीगदे ङादेन छ्‌याम गिक तसी चिउ, ङाएनोन एनीगदेदेन छ्‌याम गिक तसी चिला। हाँगा दोङग्‍याम फेजी भिसम थे हाँगारी तिगै आरो। थेह्रङ् लसीन एनीगदेएनोन ङाग्‍याम फेसी चिजी भिसम एनीगदेएनोन तिगै लबारी आखम। 5 पदरी, अङ्गुरला दोङ ङानोन हिन्‍ना, एनीगदे चा हाँगागदे हिन्‍ना। चुदे खालै म्‍हि ङादेन छ्‌याम गिक तसी चिसी भिसम ङाएनोन थेदेन छ्‌याम गिक तसी चिला, ओच्‍छे थे विश्‍वासरी ल्‍हेसी ल्‍हानान ज्‍यबा गेगदे लला। तर ङाग्‍याम फेसी चिजी भिसम एनीगदे तिगै लबारी आखम। हालेलुया। चु वचन पढब लसी य्‍हाङ जम्‍मादा परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍स्‍युगै। चुरी याखारी तिग ताम य्‍हाङसे याङ्ला भिसम एनीगदे ङादेन छ्‌याम चिउ भिबा य्‍हाङसे याखारी शब्द 4देन 5 पदरी य्‍हाङसे याङ्ला। अनि चु पदसे य्‍हाङदा याखारी विस्तृत याखारी जानकारी चा तिग पिन्‍ना भिसम परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङला सम्‍बन्‍धला बारेरी चुरी वचनसे य्‍हाङसे चु य्‍हाङसे घोबारी हामला। तिग्‍दा भिसम एनीगदे ङादेन छ्‌याम चिउ भिबा चा तिग भिसम चु चा परमेश्‍वर आबादेन छ्‌याम य्‍हाङला सम्‍बन्‍धला ताम चुसे चु वचनना पदग्‍याम य्‍हाङदा पाङ्बा मुला। तिनी य्‍हाङसे य्‍हाङला जीवनरी च्‍यातोःबा ताम, य्‍हाङसे य्‍हाङला जीवनरी मूल्याङ्कन लतोःबा तामदा तिग मुला भिसम, तिग तिनी य्‍हाङ परमेश्‍वर आबादेन छ्‌याम चिबा मुला या आरे, चु तामसे य्‍हाङला जीवनदा ल्‍हानान फरक लला। तिनीला वचन अनुसार, यूहन्‍ना 15ला 4, 5 अनुसार तिनी ह्राङनी दुगु य्‍हाङ मण्‍डली परिवार, य्‍हाङ येशूला झाझामे कोलागदे दुगु येशू प्रभुदेन छ्‌याम ततोःबा धुइ, येशू प्रभुदेन छ्‌याम ततोःबा समय न्‍हङरी य्‍हाङ मुला। तिनी य्‍हाङला परिवार, य्‍हाङला मण्‍डली, य्‍हाङला जम्‍मान झाझामे दुगु येशू प्रभुदेन छ्‌याम ततोःबा धुइ अनि समय मुला। येशू प्रभुसे पाङ्बा मुला, एनी ङादेन छ्‌याम बाहिर तिस्‍मान एन्‍से तिगै ला आहाम भिस्‍मान येशूला वचनसे पाङ्बा मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङला जीवनग्‍याम प्रभुला महिमा तबारी, प्रभुला गे तबारी य्‍हाङ येशू प्रभुदेन छ्‌याम, परमेश्‍वर आबाला जीवित वचनदेन छ्‌याम य्‍हाङ नजिक ततोःला। य्‍हाङ थे वचनरी छ्‌याम ततोःला, थे वचनरी सम्‍बन्ध य्‍हाङ ततोःला। येशू प्रभुला वचनसे पाङ्मुला, ङा चा अङ्गुरला दोङ हिन्‍ना, एनी चा हाँगागदे हिन्‍ना। यदि हाँगा एनी दोङदेन छ्‌याम आतनी भिसम एन्‍से तिगै लबारी आखम भिसी सुङ्बा मुला। तिनी य्‍हाङसेन य्‍हाङदा प्रश्‍न लतोःबा ता ग्‍लास हालङ मुला भिसम, तिनी ङा येशू प्रभुदेन छ्‌याम मुला कि आरे? येशू प्रभुला सम्‍बन्‍धरी मुला कि आरे? कहिलेकाहीँ य्‍हाङदा विचार य्‍हाङला सेमरी खबारी खम्‍ला कि, ङाइ येशूदा विश्‍वास लजिन्‍जी, ङाइ येशूदा क्‍युइला बप्‍तिस्‍मा किन्‍जिन्‍जी, ङाम सधैँ येशूदेन छ्‌याम मुला भिबा, हो, थे सोचेन याखर ज्‍यबा हिन्‍ना। तर य्‍हाङ येशूदेन छ्‌याम सधैँ तबारी परमेश्‍वर आबाला वचन न्‍हङरी य्‍हाङ सधैँ सधैँ ततोःला। य्‍हाङ सधैँ थे प्रभुला वचन न्‍हङरी य्‍हाङ जैलेन हुर्काप ततोःला। हालेलुया। परमेश्‍वरला वचनसे सुङ्बा अनुसार, परमेश्‍वरला वचनसे कुल्‍बा अनुसार य्‍हाङ येशूला वचनरी छ्‌याम ततोःला। तिनी परमेश्‍वरला वचनसे य्‍हाङदा कुल्‍बा मुला। एनीगदे ङादेन छ्‌याम गिकनोन तउ। तिग्‍दा प्रभुसे गिकनोन तउ भिसी य्‍हाङदा कुल्‍जी? तिग्‍दा प्रभुसे य्‍हाङदा छ्‌याम तउ भिसी सुङ्जी? तिग्‍दा भिसम येशूदेन छ्‌याम आतना येशू बिना य्‍हाङसे तिगै लबारी आखम। येशू बिना य्‍हाङला जीवनरी कुनै पनि ग्‍यालामरी य्‍हाङसे थेरी सफलता हासिल लबारी आखम। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला लागिरी येशूला खाँचो मुला। हाँगाला लागिरी जसरी बोटला दोङला खाँचो मुला, थेह्रङ् लसीन य्‍हाङला लागिरी येशू प्रभुला खाँचो मुला। तिनी माछा जस्तोन शक्तिशाली तसै क्‍युइ आरेसम थे सो आखम। थेह्रङ् लसीन य्‍हाङला जीवन जस्तोन शक्तिशाली भयंकर मुसैनोन येशू प्रभु बिना, येशू बिना य्‍हाङ सोबारी आखम। येशू बिना य्‍हाङसे फल रो लबारी आखम। येशूला वचनसे य्‍हाङदा चुरी सुङ्बा मुला कि तिग भि सुङ्मुला भिसम, हाँगा दोङग्‍याम फेसी भिसम थे हाँगारी तिगै आरो। य्‍हाङला जीवन येशू भन्दा बाहिर मुसे य्‍हाङला जीवन तिगै आत। परमेश्वरला वचन अनुसारला जीवन आत। थेरी आशिष आत, थेरी उन्नति आत। प्रभुसे कुल्बा गेगदे य्हाङला जीवन न्हङरी आत। तिनी य्हाङ येशूग्याम फेबा मुला या येशूदेन छ्याम जोडब तबा मुला। प्रभुला वचनसे य्हाङदा तिनीला दिनरी कुल्बा मुला। ङादेन छ्याम गिकनोन तउ भिसी येशूसे य्हाङदा ङ्योइबान मुला। तिनी येशू प्रभुदेन छोन्बो परमेश्वरदेन छ्याम, य्हाङदा स्य्हाङ्बा परमेश्वरदेन छ्याम, य्हाङला जीवनना हरेक ग्लारी ह्रो लबा परमेश्वरदेन छ्याम गिकनोन ततोःबा मुला य्हाङ। तिनी थुप्रो लबाला जम्मान कुरा लबारी समय मुला, तर येशू प्रभुदेन छ्याम तबारी समय आरे। थुप्रो दातेला संसारला म्हिदुगु ह्राङ ह्राङला याखारी गेरी, ह्राङ ह्राङला याखारी ओजारी व्यस्ततारी संसार बिताब तबान मुला। तर परमेश्वरदेन छ्याम ह्रुप तबा समयदेन टाढा तसीमान संसारला याखारी सम्बन्धरी नजिक तबा मुला। दातेला विश्वासीगसे येशू प्रभुदा, येशू प्रभुला सम्बन्धदा म्लेःसी जिन्जी। येशू प्रभुसे पाङ्मुला कि ङादा च्यागो एन्से, ङादा जाँचब लसी च्यागो, ङाला बचनदा एन्से चाखब लसी च्यागो। थेदा चा चट्टान मह अर्थात् चट्टान कारा भन्दा नि ज्यबा मुला। परमेश्वर चा भलो मुला। तर दातेला विश्वासी दुगुसे, दातेला जेनेरेसनना, दातेला युगला म्हिसे चु बचनदा म्लेःसीमान दातेला म्हिसे येशू भन्दा बाहिर, येशू भन्दा बाहिर ह्राङला सेमला तामरी, ह्राङला विचारला तामरी, ह्रोबाइसे पाङ्बा तामरी विभिन्न ग्लारी अल्झब तसी चिबा मुला। विभिन्न ग्लारी, कोही सोचरी, कोही विचाररी, कोही पापरी, कोही चिन्तारी, कोही लोङ्बारी, कोही डररी, विभिन्न प्रकारला बन्धन न्हङरी दातेला समयला म्हिगदे मुला। च्याम य्हाङसे जम्मान कुरा ज्यबा म्राङ्ला। तर तिनीला समयला, चु समयला म्हिदुगु येशू प्रभुला वचनग्याम बाहिर तबा म्हि ल्हानान मुला। तर येशू प्रभुसे य्हाङ विश्वासी दुगुदा, येशू प्रभुदा विश्वास लबा, येशू प्रभु ख्रीष्टला संगतिरी ङ्योइबागदा प्रभु येशूसे सुङ्बान मुला। एनीगदे ङादेन छ्याम गिक तसी चिउ भिसी प्रभु येशू कुल्बा मुला। हालेलुया। तिग ह्राङगे तयार मुला येशू प्रभुदेन छ्याम तबारी? तिग तयार मुला, ह्राङला हृदयदा ह्राङसे तयार लबा मुला कि आरे ह्राङ येशू प्रभुदेन छ्याम तबारी? येशू प्रभुला वचनसे ह्राङला जीवनरी गे लबारी, येशू प्रभुला वचनसे ह्राङला जीवनरी परिवर्तन बाबारी ह्राङ तयारी ततोःला, ह्राङ तयारी ततोःला। यदि ह्राङ तयारी आतनी भिसम ख्लासी निला, ख्लासी निला। येशू प्रभुला वचनसे पाङ्मुला। आखिरधोना, अन्तिमधोना स्थिर तबादा बचब लला भिसी पाङ्बा मुला। आखिरधोना विश्वास लबागसे, बप्तिस्मा लबा उद्धार तला भिबा ताम थे थामा भ्रिबा आरे। तर येशू प्रभुला वचन स्थिर तबा बचब लला भिसी पाङ्बा मुला। तिग आज ह्राङनीला जीवन, तिग आज ह्राङनीला विश्वास सेम स्थिर मुला? यार, येशू प्रभुसे ङ्योइबा मुला, ङादेन छ्याम गिक तगौ, ङादेन छ्याम तगौ, ङादेन छ्याम गिक तसी चिउ, सोउ, भ्रउ। येशू प्रभुला वचनसे य्हाङदा कुल्बा मुला। येशू बिना य्हाङसे जति पनि गे लसैन थे चा मरि तुल्य हिन्ना। यार य्हाङला गे येशू प्रभुला अनन्त जीवनना लागिरी, येशू प्रभुसे पिन्बा अनन्त जीवनना लागिरी, येशू प्रभुला अनन्त वचनना लागिरी य्हाङ थे कुराला लागिरी तयार ततोःला। तिरेमला समयरी येशू प्रभुसे पत्रुसदा ङ्योइबा बेल्ली पत्रुससे थे बेल्ली सुङ्बा मुला। एनोन ङादा ख्लासी निबारी भिसी ङ्योइबा बेल्ली पत्रुससे पाङ्बा मुला कि थे बेल्ली सुङ्बा मुला कि, प्रभु, ह्राङदेन छ्याम अनन्त जीवनना वचनगदे मुला। ह्राङदा ख्लासी ङनी हालङ निसे? पत्रुससे नङसे पाङ्जी येशू प्रभुदा ख्ला आम्बा। येशूदेन छ्याम चितोःबा ताम पत्रुसदा था मुबा। तिग्दा भिसम अनन्त जीवनला वचनगदे तदा येशू प्रभुदेन जे खेन मुला। तिनी य्हाङसे लबा गेरी भन्दा, य्हाङसे सोचब तबा, य्हाङसे मेहनत दुःख लबा ग्लारी भन्दा येशू प्रभुरी मुला। हो, य्हाङसे दुःख मेहनत लतोःला, तर सबै भन्दा फेरि येशू प्रभु ततोःला। हालेलुया। वचनसे य्हाङदा कुल्बा मुला, छ्याम तउ छ्याम। गिक, जब गिक तला थेरी प्रभुला गे तला। जब विभाजन तला थेरी प्रभुला गे आत। जब हाँगा दोङग्याम फेसी निला नि, थेरी फल आत। थे हाँगा एक दिन, दुई दिन ल्हाइमान थे हाँगा चा हार्सी निला। थे चा मेरी क्राङ्तोःबा बाहेक थेला विकल्प आत। य्हाङला जीवन येशू बिना थेह्रङ्बान तला। य्हाङ सुक्खा तला। य्हाङ उजाड तला। मरुभूमिला ह्रङ् य्हाङला जिन्दगी तला, येशू बिनाला जिन्दगी। बाइबलरी च्याक उडन्ते पुत्रैन जब य्हाङ आपला कुग्याम फेसी निजी, आपला सम्बन्धग्याम जब कोला फेसी निजी नि, कोल्से ढ्वाला दाना, सुँगुरसे चबा दाना चतुसी कोल्से। जब आपला सम्बन्धग्याम म्हि टाढा तला, जब येशू प्रभुला सम्बन्धग्याम थारेङ तला, य्हाङला हालत न्होङ्ला, य्हाङला परिस्थिति न्होङ्ला, अवस्था न्होङ्ला। य्हाङला शारीरिक अवस्थारी बदलाव आसैनोन आत्मिक अवस्थारी बदलाव हाला। मीसे म्राङ्बा य्हाङसे चसी चिमुला, मीसे म्राङ्बा य्हाङ नेसी चिबा मुला, मीसे म्राङ्बा य्हाङ ताङ्सी चिबा मुला, व्हाइ गोसी आराधना लसी चिमुला। तर ह्राङला न्हङला आत्माला संसाररी ह्राङ भिन्नै तसी चिबा मुला। थेतबासेलमा येशू प्रभुला बचनसे तिनी कुल्बा मुला, ङादेन छ्याम गिक तसी चिउ भिसी येशूसे पाङ्बा मुला। तिग आज य्हाङनी ह्राङनी य्हाङ मण्डली परिवार दुगु तिग तयारी मुला? तिनीला समयला विश्‍वासीगदे च्‍यागे भिसम आबा प्रार्थना लबा ग्‍लारी कोला आरब, कोल्‍से लबा ग्‍लारी आबा आरब। तिग्‍दा भिसम येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम, आबा आमादेन छ्‌याम दाते ला म्‍हि दुगु आरे। भिन्‍नै भिन्‍नै ग्‍यालामरी, भिन्‍नै भिन्‍नै परिस्थितिरी, भिन्न भिन्न ह्राङ ह्राङला सोचाइ न्‍हङरी दाते ला म्‍हि दुगु मुला। आबासे कुल्‍बा ताम आङ्‌यान। तर येशू प्रभुसे पाङ्बा मुला, एनीगदे ङादेन छ्‌याम तजी भिसम एनसे प्रशस्त फल रोला। य्‍हाङ म्‍हिदुगु कहिलेकाहीँ य्‍हाङ थुप्रो सफलता, थुप्रो य्‍हाङला जीवनना हरेक क्षेत्र य्‍हाङसे गेगदे बनब तबा, य्‍हाङला जीवनरी आशिषगदे हाब य्‍हाङसे चाहब तला। तर याहर दाम य्‍हाङसे म्‍लेसीन चिबा तला कि येशू प्रभुदेन छ्‌याम ङा चा मुला कि आरे भिबा ताम य्‍हाङसे म्‍लेसी चिबा तला। तर तिनीला बचनसे य्‍हाङदा सम्झना लबान मुला कि नाजैनोन येशूरी नजिक ततोःबा। नाजैनोन येशू नजिक ततोःबा। येशू प्रभुला बचनसे सुङ्जिन्‍बा मुला कि एनीगदे ङादेन छ्‌याम तजिबा ङा एनीदेन छ्‌याम तला। Yes, glory to God. तिनी य्‍हाङला चु सेम न्‍हङरी खाला मुला। येशूला बचनसे सुङ्बा मुला कि 4 पदरी चुह्रङ् भि सुङ्बा मुला, एनीगदे ङादेन छ्‌याम गिक तसी चिउ। ङाएनोन एनीगदेदेन छ्‌याम गिक तसी चिला। चु परमेश्‍वरला प्रतिज्ञा हिन्‍ना, येशू ख्रीष्‍ट आपासे सुङ्बा वचनना प्रतिज्ञा हिन्‍ना। ङा चा एनीदेन छ्‌याम मुला भिबा ताम। तिग आज ह्राङसे ह्राङला जीवनरी येशू प्रभु ङादेन छ्‌याम मुला भिबा महसुस लबा मुला? थुप्रो म्‍हि हरेक समय धन्‍यवादी तखम्‍ला, तर जब परिस्थिति न्‍होङ्ला नि, थे बेली के तिग य्‍हाङ येशूदेन छ्‌याम तसी चिखम्‍ला? लाबा हुरीसे दोङदा योङ्बा बेली, लाबा हुरीसे हाँगादा योङ्बा बेली तिग य्‍हाङ दोङदा आख्‍लान य्‍हाङ चिबारी खम्‍ला कि आखम? यदि य्‍हाङसे कोङ्ना लसी चुङ्सीमान दोङदा आचिनी भिसम लाबा हुरी हाबेले य्‍हाङला हाँगा क्‍युइला। थे बेले य्‍हाङ दोङग्‍याम छुट्टाब तला। दोङग्‍याम छुट्टाब तैमान य्‍हाङला जिन्दगी हार्बा बाहेक विकल्प आत। जसरी दोङग्‍याम छुट्टा तबा हाँगा हारला नि, थेह्रङ् तसीन य्‍हाङला जिन्दगी हारला। थेतबासेलमा येशू प्रभुसे य्‍हाङदा सुङ्बा मुला कि, ङ्‌योइबा मुला, एनीगदे ङादेन छ्‌याम गिक तसी चिउ। हाँगा दोङग्‍याम फेजी भिसम थे हाँगा तिगै आरो। येशू भन्दा बाहिर य्‍हाङला तिगै आरे, आशा आरे, जीवन आरे, शान्ति आरे, तिगै आरे। तर य्‍हाङला कहिलेकाहीँ कल्पनारी हाबा हम्‍ला, येशूदा आसेब म्‍हिगदे उ कार क्रेटिबा मुला, दिम सोडिबा मुला, लडिबा मुला, थेन्‍से अनेक लडी मुला, य्‍हाङ येशूदा विश्‍वास लसैनोन य्‍हाङ चाबारीन य्‍हाङदा गाह्रो मुला, कहिलेकाहीँ य्‍हाङ होदे खाला विचार य्‍हाङदा हाबारी हम्‍ला। तर येशूला वचनसे चा सच्‍चो तरिकासे पाङ्बा मुला कि हाँगा दोङग्‍याम फेसी भिसम थे हाँगारी तिगै आरो। थे भन्‍दा धिरी चुह्रङ् लसी सुङ्बा मुला, थेह्रङ् लसीन एनीगदेएनोन ङाग्‍याम फेसी चिजी भिसम एनीगदे तिगै लबारी आखम। येशू बिना तिगै आखम। थेतबासेलमा य्‍हाङला जीवन हरेक क्षेत्ररी, य्‍हाङला जजमेन्‍दी य्‍हाङला हरेक क्षेत्ररी येशू प्रभु दोला। थे येशू प्रभुला वचनसे जेकन य्‍हाङदा सही मार्ग, सही निर्देशन, सही ग्‍यालाम उन्‍ना। हालेलुया। चुरी 5 पदे सुङ्बा मुला, अङगुरला दोङ ङानोन हिन्‍ना, एनीगदे चा हाँगागदे हिन्‍ना। चुदे खालै म्‍हि ङादेन छ्‌याम गिक तसी चिजी भिसम ङाएनोन थेदेन छ्‌याम गिक तसी चिला। ओच्‍छे थे विश्‍वासरी ल्‍हेसी ल्‍हानान ज्‍यबा गेगदे लला। तर ङाग्‍याम फेसी चिजी भिसम एनीगदे तिगै लबारी आखम, तिगै लबारी आखम, तिगै लबारी आखम। येशू भन्‍दा बाहिर तबागदे चा थासी भ्‍याङ्‍बा हाँगा ह्रङ्‌बागदे हिन्‍ना। थेरी चा ना पालुवा हाला, ना फल हाला, ना पात हाला, ना नयाँ मुन हाला, तिगै आहा। थे जिन्दगी चा रोकाब तबा जिन्दगी, स्टप तबा जिन्दगी हिन्‍ना। ह्राङनीसे ह्राङनीला दिम अगाडि तिउनै दोङ मुसम थेला हाँगा थासी य्‍हाङसे दोङ भन्दा बाहिर होदे हाँगा थान्‍गो। थान्‍स्‍युजी भिसम थे हाँगारी न त फल हाला, थे हाँगारी न त नयाँ पालुवागदे हाला, थे हाँगारी न त हरियाली हाला, थे हाँगारी न त तिलाई ऊर्जा हाला, तिगैनोन आहा। थेला विकल्प चा हार्बा बाहेक विकल्प तिगै आहा। य्‍हाङला जीवन येशू बिना, येशू भन्दा बाहिर चुह्रङ्बान तला। य्‍हाङसे फलला आशा लला, फल आहा। य्‍हाङसे मुलामला आशा लला, मुलाम आहा। य्‍हाङसे चङ्गाईला आशा लला, चङ्गाई आहा। य्‍हाङला जीवन स्वतन्त्र तबा आशा लला, स्वतन्त्र आहा। तिग्‍दा भिसम येशू भन्दा बाहिर मुला। तर येशूसे सुङ्बा मुला, ङा एनीदेन छ्‌यामनोन मुला भिसी सुङ्बा मुला। तर य्‍हाङसे थे वचनदा इन्‍कार लसीमा येशू भन्दा य्‍हाङ बाहिर मुला। ङादेन छ्‌यामनोन चिउ भिबाला अर्थ चा सम्‍बन्ध हिन्‍ना थे चा। सम्‍बन्ध मुबा म्‍हि जेकेन छ्‌याम चिला। सम्बन्ध मुबा जेकेन छ्याम चिला। सम्बन्ध आरेबा चा थे टाढा तसी निला। थे थोन्सी निला, यार्सी निला। तर जुन सम्बन्ध मुला थे चा जैलेन टिला, जैलेन टिला, जैलेन छ्याम तसी टिला। तिग्दा भिसम सम्बन्धरी मुला। तिग्दा परिवार जैलेन छ्याम टिला? तिग्दा भिसम परिवार सम्बन्धरी मुला। परमेश्वरला वचन ङ्यान्बा म्हिगदे येशू प्रभुदेन छ्याम य्हाङ सम्बन्धरी ततोःला। परमेश्वरला वचन ङ्यान्बा, परमेश्वरला आराधना लबा, परमेश्वरला वचन ङ्यान्सी सोबा म्हिगदे, परमेश्वरला वचन ङ्यान्सी भ्रबा म्हिगदे, परमेश्वरला आराधना लबा म्हिगदे परमेश्वर आबादेन सम्बन्धरी ततोःला। धेरै पल्ट, थुप्रोन चोटि चा य्हाङला सम्बन्ध चा सुङसे जेकेन तला। तर चु न्हङग्यामला सम्बन्ध चा येशूदेन छ्याम खारेन तला। थे खालला सम्बन्ध चा येशूसे थे बेले तिग भिला भिसम, येशू प्रभुसे तिग भिमुला भिसम, थे खालला सम्बन्ध चा येशू प्रभु पाङ्मुला, एन्से ङा प्रभु ह्राङला मिनरी ङाच्छे म्हङ ताप्सी अगमवाणी पाङ्सी थुप्रो गे लजी। तर येशू ख्रीष्टसे थे बेले सुङ्बा मुला कि, ए हाला, ङाइ आसे भिसी येशू प्रभुसे पाङ्बा मुला। य्हाङसे परमेश्वरला आराधना लसीमान, परमेश्वरला मोइको लसीमान, य्हाङला जीवनरी हरेक क्षेत्ररी य्हाङसे गिटार राप्सी परमेश्वरला आराधना लसीमान अन्तिमरी येशू प्रभुसे ए हाला ङाइ आसे भिसम तिग तला य्हाङला हालत? तिग तला य्हाङला जीवन? तिग तला थे धुइरी य्हाङला आत्मा? येशू प्रभुदेन छ्याम, परमेश्वर आबाला जीवित वचनदेन छ्याम तसी, थेदेन छ्याम नजिक तसी य्हाङ सोतोःबा मुला। य्हाङला भण्डाररी चा येशूला वचन, येशूला ताम, येशूला प्रशंसा, येशू ख्रीष्टला वचनसे य्हाङला भण्डार प्लिङ्तोःबा मुला। जस्तो सम्बन्ध तला, थ्याङ्बान य्हाङला जीवन तला। य्हाङला ज्यबा सम्बन्ध, ज्यबा ताम प्लिङ्सी य्हाङला जीवनरी ज्यबान प्लिङ्ला। तर खराब सम्बन्ध मुसम खराब तामसे य्हाङला जीवन प्लिङ्ला। थेतबासेलमा येशू प्रभुदेन छ्याम, येशू ख्रीष्टला वचनदेन छ्याम य्हाङ नजिक ततोःबा मुला। हालेलुया, हालेलुया। ङाइ ह्राङनीला गुङ अर्को याखारे पद पल्टब लइ, मत्ती 12 ला 35 पद ङाइ ह्राङनीला गुङरी पढब लला। चु चा नेपाली ङाइ ह्राङनीला गुङरी पढब लला। चुरी चुह्रङ् भिसी भ्रिबा मुला, मत्ती 12 अध्यायला 35 पदरी चा चुह्रङ् भिसी सुङ्बा मुला, परमेश्वरला छोन्बो वचनरी, असल मानिसले आफूभित्र भरिएका असल थोकबाट असलै थोक निकाल्छ, तर दुष्ट मानिसले आफूमा भरेको दुष्टताबाट दुष्ट नै थोक निकाल्दछ। 36, म तिमीहरूलाई भन्दछु, हरेक व्यर्थको कुरा जो मानिसहरू बोल्दछन्, न्यायको दिनमा तिनीहरूले त्यसको लेखा दिनुपर्नेछ, किनकि तिम्रा वचनहरूले तिमी निर्दोष ठहरिनेछौ र तिम्रा वचनहरूले तिमी दोषी ठहरिनेछौ। हालेलुया। 35से एकदम मजाला ताम य्हाङला गुङरी तिग सुङ्बा मुला भिसम, प्रभुला वचनसे य्हाङदा सुङ्बान मुला कि, ज्यबा म्हिसे, असल म्हिसे थेला असल भण्डारग्याम ता थेसे असल थोक तेःला। तर दुष्ट म्हिसे, खराब म्हिसे थेला दुष्ट भण्डारग्याम दुष्टता से तेःला। थेतबासेलमा येशूदेन छ्याम तसीमान येशूला वचन, येशूला वचनला प्रकाश, येशूला शान्ति, येशूला आनन्दसे, येशू ख्रीष्टला वचनला शान्तिसे य्हाङला जीवन प्लिङ्बा मुजी भिसम थेनोन शान्ति य्हाङसे बाहिर तेःला। थेनोन शान्ति य्हाङसे बाहिर प्रकट लला, थेनोन वचनदा य्हाङसे बाहिर तेःला। तर य्हाङला जीवन येशूला वचन भन्दा बाहिरला तामसे प्लिङ्बा मुसम य्हाङसे बाहिरला ताम तेःला। य्हाङला जीवन न्हङरी क्रोध मुसम य्हाङसे क्रोध जे तेःला। य्हाङला जीवन न्हङरी शान्ति मुसम य्हाङसे शान्तिला वातावरण तेःला। तिनी य्हाङला भण्डाररी चा तिग मुला? तिग मुला? जुन कुरादेन य्हाङ सम्बन्धरी नजिक तला, थे सम्बन्धसे य्हाङदा प्लिङ्ला। येशू प्रभुसे तिग्दा ङादेन छ्याम तउ भिसी कुल्जी? तिग्दा भिसम येशूला वचन य्हाङला जीवनरी खबारी, येशूला शान्ति य्हाङला जीवनरी खबारी, येशूला मोलम, येशूला चङ्गाई, येशू प्रभुसे क्रुसरी थे कमब लबा जीवन य्हाङला जीवनरी प्लिङ्बारी येशूसे य्हाङदा ङ्योइजी, ङादेन छ्याम तउ। तिनी य्हाङ तिग्देन छ्याम नजिक मुला? तिनी तिग्देन छ्याम य्हाङ सोबा मुला? आबा आमासे ति चु समयरी प्रार्थना लबा मुजी भिसम कोला दुगुगदे मोबाइलरी व्यस्त मुला, विभिन्न कुरारी व्यस्त मुला, विभिन्न कुरारी व्यस्त मुला। तर येशू प्रभुदेन व्यस्त तबा समय खबा मुला दारे। येशू प्रभुदेन छ्याम नजिक तबा समय, परिवार छ्याम तिसी परमेश्वरदा आराधना लबा समय, ङादेन छ्याम गिकनोन तउ भिमुला। आपला छुट्टो परमेश्वर, कोल्ला छुट्टो परमेश्वर, चाङला छुट्टो परमेश्वर आहिन। जम्मान गिकनोन परमेश्वर हिन्ना, येशू ख्रीष्ट हिन्ना। थे गिकनोन परमेश्वरदा गिकनोन तरिकासे य्हाङसे आराधना लला। थुप्रो शैलीगदे हाबान मुला दातेला समयरी, थुप्रो शैलीसे परमेश्वरला वचनदा व्याख्या लबान मुला दातेला समयरी। तर येशूला वचन अनुसार य्हाङ मुला कि आरे? येशूला वचन जे सुङ्बा अनुसार य्हाङला जीवनरी मुला कि आरे? तिनी य्हाङसेन, ह्राङसेन ह्राङला भण्डारदा चेक लबा समय, मत्ती 12 ला 35 अनुसार ह्राङसे च्याजी भिसम, य्हाङ दुष्टला वर्ग न्हङरी परब तला या असल वर्ग न्हङरी परब तला? यदि असल कुरा, असल ताम य्‍हाङला वातावरणरी, य्‍हाङला असल ताम य्‍हाङला परिवेशरी, असल ताम य्‍हाङला परिवाररी, असल ताम य्‍हाङला व्यक्तिगत जीवन य्‍हाङ थेनोन्‍दा चाहिँ य्‍हाङसे हरेक समय, हरेक परिस्थितिरी, हरेक समय थे असलसे, असल परमेश्‍वरला वचनसे म्‍हिदा प्रभाव लला य्‍हाङसे। तर खराबसे, दुष्‍ट तामसे, दुष्‍ट विचारसे, दुष्‍ट सोचसे प्‍लिङ्बा मुजी भिसम, दुष्‍ट तामसे य्‍हाङला परिवार इन्‍दे, मण्‍डली इन्‍दे, थे तामसे प्‍लिङ्बा तला। य्‍हाङला जीवनरी दुष्‍ट हाला। य्‍हाङला जीवनरी, य्‍हाङला आत्‍मिक जीवनरी, य्‍हाङला गेला जीवनरी, य्‍हाङला झाझामेला जीवनरी हरेक कुरासे खराबसे प्‍लिङ्ला। परमेश्‍वरला वचनसे 37 पदसे सुङ्बा मुला कि, एसेन पाङ्बा वचनसे चा ए तिग्‍दाला निर्दोष ठहरब तला, र एसेन पाङ्बा वचनसे ए दोषी ठहरब तला। कदेबा शब्द चुरी पाङ्‌बान मुला कि, य्‍हाङसे पाङ्बा बोली, य्‍हाङसे पाङ्बा बोलीरीन निर्दोषदेन छ्‌याम दोषी मुला। य्‍हाङ चिबा सम्‍बन्‍धरीन ज्‍यबादेन आज्‍यबा सम्‍बन्‍ध मुला। तिनी दाम्‍बा चा चा य्‍हाङसे दाम्‍तोःला। खाप्‍बा चा सम्‍बन्‍ध सही, खाप्‍बा चा शब्द, खाप्‍बा चा बोली सही, थे ग्‍लारी य्‍हाङ राप्‍तोःला। यदि येशू आबाला वचन भन्‍दा बाहिर य्‍हाङ तजी भिसम तिगै लबारी आखम, तिगै लबारी आखम य्‍हाङसे। छोन्‍बो परमेश्‍वर आबाला वचन न्‍हङरी सोसीमान प्रशस्त फल फलब लबारी य्‍हाङ येशूदेन छ्‍याम ततोःला। येशू बिनाला जीवनरी फल आरे। ङाइ एकदम फेसीमान एन्‍से तिगै लबारी आखम भिसी येशूसे सुङ्बा मुला। य्‍हाङला जीवन तिनी, य्‍हाङला परिवार तिनी, य्‍हाङला मण्‍डली तिनी, य्‍हाङला कोला दुगु, य्‍हाङ जम्‍मान जवान कोलागदे यदि येशू भन्‍दा बाहिर मुजी भिसम य्‍हाङसे तिगै लबारी आखम। य्‍हाङला प्रयाससे, य्‍हाङला कोसिससे, य्‍हाङला थुप्रो पल्टला अभ्याससे य्‍हाङसे थेदा कमब लबारी आखम। थे फल रोबा चा य्‍हाङला कोसिससे रोबा आहिन, थे चा येशूदेन छ्‌यामला सम्‍बन्धसे फल रोला। येशू प्रभुसे पाङ्बा मुला, एन्‍से प्रशस्त फल रोना लसी परमेश्‍वर पिताला महिमा एन्‍से लला भिसी सुङ्बा मुला। तर थे फल थे बेल्‍ली रोला, जुन दिनहेन्‍से येशू प्रभुदेन छ्‌याम य्‍हाङला सम्‍बन्‍ध तला, थे बेल्‍ली चाहिँ य्‍हाङला फल रोबार छुला। येशू प्रभुदेन छ्‌याम य्‍हाङला सम्‍बन्ध आर्दा, फल आर्दा य्‍हाङला जीवनरी। फलला सुरुवात जतिन चर्चा लउ, फलला य्‍हाङसे जतिन ताम लसैनोन यदि य्‍हाङला सम्‍बन्ध येशू प्रभुदेन छ्‌याम आरे भिसम य्‍हाङला थे येशू परमेश्‍वरला, प्रभु येशू ख्रीष्‍टला वचनला फल य्‍हाङला जीवनरी खैमैनोन आखा। थेतबासेलमा येशू प्रभुला वचन न्‍हङरी येशू प्रभुसे सुङ्मा, एनीगदे ङादेन छ्‌याम चिउ, ङादेन छ्‌याम गिकनोन तसी चिउ भिबा कारण तिग? वचनदेन छ्‌याम तबान य्‍हाङ येशू प्रभुदेन छ्‌याम तबा हिन्‍ना। येशू प्रभुदेन छ्‌याम तबान वचनदेन छ्‌याम तबा हिन्‍ना। थे वचन अनुसार सोबा गे तिनी य्‍हाङला हिन्‍ना। चुनाव मुला य्‍हाङदा, चुनौती मुला य्‍हाङदा, परिस्थिति मुला। तारेमला संसारला अवस्था भिन्‍नै मुला। तारेमला समय अनि परिस्थिति भिन्‍नै मुला। यदि य्‍हाङ तयारी साथ परमेश्‍वरला भवनरी आखजी भिसम, यदि तयारी साथ येशू प्रभुदेन छ्‌याम आखजी भिसम, येशू प्रभु दोःखबा धुइरी य्‍हाङ फेबारी खम्‍ला, ख्‍लाबारी खम्‍ला। वचन य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम, 10 कन्‍याला दृष्टान्त य्‍हाङसे थेरी याङ्ला। पाँचजना बुद्धिमती कन्‍यादेन छ्‌याम पाँचजना निर्बुद्धि कन्‍या य्‍हाङसे थेरी स्‍याप्‍ला। पाँचजना बुद्धिमती कन्‍यासे चा चा एक्स्ट्रा अर्थात् थप तेल, थप तेल थेन्‍से भोर्सी निला। पाँचजना निर्बुद्धिसे चा चा दाते त जति तोजी ओदे जेखेन भोर्सी निला। तर जब दुलहा खबारी गाईला अबेर तला थे बेल्‍ली पाँचजनाला बत्ती सिला। अनि पाँचजना थेन्‍से रिला, तर थेन्‍से तिग भिला, ङन्‍से ङन्‍ना लागिरी जेखेन भबा मुला। ङन्‍से ङन्‍ना लागिरी जेखेन भबा मुला छ्‌युगु। अनि थे पाँचजना निर्बुद्धि चा चा तबे अर्को छ्‌युगु माइबार नि बेला थे बेल्‍ली दुलहा हाला। अनि थे बेल्‍ली दुलहा हासीमान थे पाँचजना निर्बुद्धि जे भोर्ला, तर पाँचजना निर्बुद्धिदा ख्‍लाला र पाँचजना बुद्धिमती जेखेन भोर्सी निबा याङ्बा य्‍हाङसे। जो तयारीला साथ चिजी, थे भोर्जी येशू प्रभुसे, दुलहासे भोर्सी निजी, तर जो बिना तयारी साथ खाजी, थे ख्‍लाजी। य्‍हाङ येशू प्रभुदा विश्‍वास तसै, ग्रहण लसै, बप्‍तिस्‍मा किन्‍सै, यदि य्‍हाङला जीवन येशू ख्रीष्‍टला वचन न्‍हङरी आरेजी भिसम, य्‍हाङ एनोन थे धुइरी ख्‍लाला। य्‍हाङ थे धुइरी ख्‍लाबारी खम्‍ला। थेतबासेलमा तिनीला वचनग्‍याम ह्राङनीन उत्साह पिन्‍ना कि येशू प्रभुदेन छ्‌याम य्‍हाङ अझै नजिक ततोःला, य्‍हाङला परिवार नजिक ततोःला, य्‍हाङला झाझामे कोला दुगुदेन नजिक ततोःला। आबा आमाहेन्‍से मण्‍डलीहेन्‍से हरेक कुरा येशू प्रभु परमेश्‍वर आबाला वचन न्‍हङरी नजिक तसी गिकनोन तसी प्राप्त समय अनि धुइ न्‍हङरी य्‍हाङ मुला। हालेलुया। येशूला वचन न्‍हङरी ख्‍लाला भिसी पाङ्बा मुला येशूला वचन चाहिँ। थे य्‍हाङ ख्‍लाबा वर्गरी मुला या तोर भोर्बा वर्गरी य्‍हाङ परब तला। बुद्धिमती कन्‍यासे च्‍याला जे ङन्‍ना लागिरी जेखेन मुला भिसी पाङ्जी, थे तिग छ्‌युगु। थे चा हरेक तयारी भिबा चा ह्राङसे अर्गुदा तयारी लाहाम। थे चा परमेश्‍वरदेन सम्‍बन्ध चा ह्राङ ह्राङला पर्सनल सम्‍बन्धसे य्‍हाङसे थे अनन्तला इनामदा य्‍हाङसे याङ्बारी खम्‍ला। हो, य्‍हाङसे अर्गुदा डोर्‍याब लतोःला, य्‍हाङसे अर्गुदा परमेश्‍वरला वचन उत्साह पिन्‍तोःला। तर वास्तविक हृदयला तयारी चा म्हिसे जबरजस्ती लसी आहिन, ह्राङ ह्राङ चु न्हङग्याम ते येशू आबादा य्हाङसे माइतोःला। येशूदेन छ्याम तबा म्हि जेकेन, तयारी चिसी चिबा म्हि जेकेन, थे धुइरी, थे समयरी परमेश्वरला भोज न्हङरी, परमेश्वर आबाला भोज थे स्वर्ग राज्यरी य्हाङ थे बेली तला। तिनी परमेश्वरला आराधना लमुला, मोइगो लमुला, अनेक थरी लमुला, व्हाइ गोमुला, प्रोफेसनल सिङ्गर दोमुला, प्रोफेसनल य्हाङ वचन प्रचार लबा यदि म्हि मुसैनोन यदि येशू ख्रीष्टला थेन संगतिरी येशू ख्रीष्टदेन छ्याम य्हाङला सम्बन्ध आरेजी य्हाङ तिगैनोन आहिन। तिगैनोन आहिन। य्हाङसे चङ्गाइ लसै, अगमवाणी लसै, य्हाङसे थुप्रोन घ्रेन गे लसै तिगै आहिन। तिगै आहिन, येशूला वचनसे सुङ्मुला। य्हाङ चा फलसे प्लिङ्सी मान, परमेश्वरला वचनसे प्लिङ्सी येशूदेन छ्याम नजिक तसी चिमुला। येशूदेन छ्याम। परमेश्वरला वचनसे कुल्बा अनुसार, परमेश्वरला वचनसे य्हाङदा आरोप लबा अनुसार, थे अनुसार य्हाङसे य्हाङला जीवनदा, य्हाङला जीवनदा य्हाङसे तयारी लसी चिमुला। येशूदेन छ्याम तबारी, येशूदेन छ्याम सोबारी, येशूदेन छ्याम भ्रबारी, येशूदेन छ्यामनोन य्हाङला यात्रा सुरुवात लबारी। येशू प्रभुदेन छ्यामनोन य्हाङ चितोःला। येशू प्रभुदेन छ्यामनोन चितोःला। येशू प्रभु भन्दा बाहिर चा य्हाङ चिबा तर य्हाङसे घ्रेन घ्रेन ताम म्हन्जी भिसम थेरी तिगैनोन आतला। थे चा मूर्ख तला, थे चा हावारी मुक्का पुङ्बा ह्रङ् तला थे चा। तर जब येशू प्रभुदेन छ्याम चिसी य्हाङसे गे सुरुवात तला, परमेश्वरला वचनदा आदर लसी य्हाङला जीवन यात्रा सुरुवात तला, थेरी य्हाङसे येशू प्रभुला सफलता, येशू प्रभुसे पिन्बा मोलमगदे य्हाङसे थेरी याङ्ला। येशू प्रभुसे पिन्बा शान्ति आनन्दगदे याङ्ला। तिनी तिग्दा विवाह लबा परिवारगदे टुक्रा टुक्रा तबा मुला? तिनी तिग्दा आबा सेवकाई लसै कोलागदे गाँजा ड्रग थुङ्सी भ्रबा मुला? तिग्दा? येशू प्रभुदेन छ्याम सम्बन्ध आरे। येशू प्रभुदेन छ्याम नजिक आरे। तिनी वचननोन डर म्हिदा आरे। ङाइ जे लसै तला, ङाइ जे पाङ्सै तला, ङाइ जेलैसे ङाला जिन्दगी ससै तला भिबा विचार मुला। तर य्हाङ मी जे लसै, जे पाङ्सै, जेलै भ्रसै तबा भिबा वचनसे पाङ्बा आरे। य्हाङ मी येशूसे जे कुल्जी, येशूसे जे पाङ्जी, येशूसे जे लउ भिसी य्हाङदा सुङ्जी, थे लबारी य्हाङ तयार ततोःला। थे भन्दा जब बाहिर लला नि य्हाङला जीवन सुक्खा तला। थे जीवनरी फल आत। फल आतबा जिन्दगी हच्छेनोन चाहब आत। जम्मासेन य्हाङला जीवनरी फल तबा चाहब तला। तर येशू प्रभुदेन छ्याम चिबारी चाहब आत। येशू बिना फल आरे। येशू बिना फल आखा जीवनरी। थेतबासेलमा येशू प्रभु परमेश्वर आबाला वचनरी येशू ख्रीष्टदेन छ्याम नजिक ततोःबा, छ्याम ततोःबा समय थे धुइ नम्बर। अनि तिनीला वचनग्याम ङाइ ह्राङनीदा, ह्राङनीदुगुदा जति पनि ह्राङनी देश विदेशग्याम अथवा चुनोन नेपाल देशग्याम ह्राङनी मुला, ह्राङनीदा ङाइ चु वचनग्याम चु उत्साह पिन्ना कि येशूदेन छ्याम चिबारी, येशूदेन छ्याम संगति लबारी, य्हाङला व्यक्तिगत जीवनला संगति येशूदेन छ्याम स्होबारी य्हाङ तयार ततोःला। ङाइ चुन तिनीला वचनग्याम ह्राङनीदा चुनोन उत्साह पिन्ना कि येशू प्रभुदेन छ्याम तसी य्हाङ सोतोःला। थेरी प्रशस्त फल मुला। थेरी येशू प्रभुदेन छ्याम प्रशस्त जीवन मुला, प्रशस्त शान्ति मुला। येशू प्रभुला सेम थोसी, येशू प्रभुला वचन थोसी य्हाङ भ्रइ। येशू प्रभुसे सुङ्बा मुला कि एनीगदे चुह्रङ्बा सेम तगै कि जुन सेम चा अनि परमेश्वरला वचनसे पाङ्बा मुला कि पावल प्रेरितगदेसे पाङ्बा मुला कि एनी चा चुह्रङ्बा सेम तउ जुन सेम चा येशूला ह्रङ्बा सेम। तिनी येशूला ह्रङ्बा बोली, येशूला ह्रङ्बा वचन, येशूला ह्रङ्बा स्वभाव य्हाङसे उन्तोःबा मुला। थे स्वभावसे जेखेन परिवर्तन खला। थे स्वभावसे जेखेन म्हिला जीवनरी परमेश्वरसे गे लला। य्हाङला स्वभावसे, य्हाङला वास्तविक जीवनसे परिवर्तन आलइ, तर येशूला वास्तविक जीवनसे य्हाङला जीवनरी परिवर्तन खला। धन्यवाद फुल्ला ह्राङनी जम्मादा, तिनीला वचन ङाइ चुरीन थान्बान। ह्राङनीदा जम्मादा तिनीला वचनग्याम तुन्बा चु वचनसे ह्राङनीला जीवनरी प्रशस्त मोलम आशीर्वाद बगै भिबा दुन ङाइ परमेश्वर भिबा ङाइ चु प्रार्थना अनि ङाइ चु घोषणा लला। अनि वचन समय ङाइ चुरी थान्बान।